Saudara dong, beta senang sekali ini hari bisa baku jumpa di acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Dan kembali sama-sama deng beta, Pendeta Leni Gana-Mansopu dari Sinode GMIT. Sebelum dengar renungan, mari ko katong kasi tanang hati dan katong berdoa pi Tuhan Allah. Mari katong berdoa. Bapa manis di sorga, terima kasih banyak. Tuhan selalu kasi katong kesempatan untuk hidup di Tuhan pung hadapan. Tuhan selalu kasi katong kesempatan untuk alami Tuhan pung bae. Sekarang katong mau dengar kebenaran Tuhan Allah pung firman, kasi katong roh barisi dan roh mangarti. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari katong ame dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul "Ajaib Tuhan pung Ciptaan di Bumi". Bacaan dari Mazmur pasal 104 ayat 24 sampai ayat 34 dan ayat 35b. Nats yang jadi kotong pung pusat perenungan di Mazmur pasal 104 ayat 24. Dia pung bunyi, "Betapa banyaknya perbuatan-Mu, ya Tuhan, segalanya Kau jadikan dengan hikmat, bumi penuh dengan ciptaan-Mu." Mama, bapa, adik, kaka, kira-kira kapan terakhir katong liat katong pung sekitar? Ke liat pohon yang katong lewat waktu katong ada jalan, atau nikmati bunga yang tumbuh deng indah di pinggir jalan, atau liat kucing yang ada jalan deka-deka deng katong? Kapan kira-kira mama, bapa, adik, kaka liat di atas, liat di awan, liat langit yang kadang warna biru, tapi kadang ju galap gulita? Kira-kira kapan basodara dong sanang liat langit ponu deng bintang? Biar dong kacil, tapi itu bintang dong bisa hapus dunia pung gelap. Katong ni idup di tenga dunia yang Tuhan Allah cipta. Di mana sa kotong liat, kotong akan liat dunia pung indah karna Tuhan yang cipta. Biar tinggal di kota ko, tinggal di kampung ko, tampat kotong tinggal tiap hari son ramah lai karna talalu panas. Kalo di kota na ponu deng polusi. Son sadiki orang yang hanya pikir dia pung diri, dan dong son pusing deng Tuhan pung ciptaan yang lain. Tapi kalo kotong sabantar sa liat dan loti babae kotong pung sekeliling, maka kotong akan dapa lia Tuhan pung ciptaan talalu indah. Dunia yang kotong tinggal ni asli Tuhan yang cipta. Maka lia deng iman, dan basodara dong, kotong akan lia Tuhan pung perbuatan yang taukir indah di bumi di mana kotong tinggal. Kotong bahkan sonde hanya akan lia Tuhan pung karya yang ajaib, tapi kotong akan rasa Tuhan pung perbuatan yang ajaib dalam kotong pung idup. Dan kotong bisa tarus omong ke pemazmur, "Pujilah Tuhan, hai beta pung jiwa. Haleluya." Nah, basodara dong, demikian renungan untuk kotong ini hari. Semoga basodara semua dapa berkat dari ini renungan. Mari kotong berdoa lai. Tuhan Allah, tolong katong. Terima kasih karna Tuhan Allah su cipta katong. Terima kasih Tuhan Allah cipta dunia yang bagini indah. Kasi kotong iman, kasi kotong hati, supaya waktu kotong lia Tuhan Allah pung ciptaan, kotong jaga babae, dan kotong bisa gunakan sebagai cara kotong menghormati dan mengasihi Tuhan Allah. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Sodara dong, beta kembali mau minta, jangan lupa e, untuk like, subscribe, dan bagi pi orang-orang banya dong, di kelu dong, ini video renungan dong. Karna deng bagitu, adik kaka basodara su ambe bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.